Ama kiangga i, grape chî mere, rei katikime gu, sam da i rang ni da, zai namai ne rawang da rap zene, grape chî mere ge, hetâtewme gu, i rawang da de lei. Tinggîm heguangram â ne, heki ’mpaupeu ne pe gu grape chî mere ge tâtew ra hangge, tâtewme ze, hesuâ sîn ze, pui ra hangge tat tibe gum lei, ze kacheu lei. Chi grape chî mere ’mpaupeu ne, pe gu tâtew ra hangge ziemmena peu pat luage, ziemmena dage hesuâ sîn ze peu tat lu ze, nang a lu ge tâtew ra tat ra mei, pe hî hang za, nai kat hî ze, kangpipi pei gu lei, ze acheu bei de se lei. Acheu bei dege, ei lei, ze hezuâ lu ze pe ki lume, grape chî mere ge, tâtew ra rangkâng hî ra tat te se lei. Azangme rangkâng hî bamme luage, pa ze, tatpat dai dege, bazar ge, mâ tâtew ma ’ntaku ne hesaiki ge, mâ tâtew ra ga ze ’ntau la leu bei ge, nangnui mâ tâtew ra ga mei, nangnui ne mâ tâtew ra ga dizai na, a lu grape chî lu ge, mâ tâtew ra tat lau, nangnui zipum hî hang kebuibe i sakau lei, ze acheu bei de se lei. Acheu bei dege chi, tingna hî gene tat ’mbau de lei ze, chipau helu ge rangkâng hî rua kadai de se lei. Zai pa, hegi gai ne tatpat dai dege, mâ tâtew mak ge, ’ntau bambe ngau lu, nangnui mâ tâtew ra ga mei, acheu ze ne dai bei luage, anui â ne mâ tâtew ra hangge ga lei, anui dage mâ tâtew ku mak lei bei dege, seu nâu, nang chipau grape chî lu ge mâ tâtew ra tat lau, nang zie hî hang du i kebuibe sakau lei, ze acheu bei de se lei. Acheu ze, chige, tingsuâ ne tatme bau, tingna ne tatme bau, zai hegi ne tatme bau, haimna chige helu ge tâtew karu de se lei. Chige tâtew karu luage, na dege grape chî ’mpaupeu pa ne wang dai lu ze, penui wangbuibe hî ge wang lu ze, grape chî mere tâtew ’mbau dage, penui hî pei ra hangge, pe peipeu dage, wang lu ze, penui hî ze pei de se lei. Chiseube ge, hegi ne wang ’mbau dage, penui hî pei dege, kangpi, acheu pei bei de se lei. Zai pe sing gene wang ’mbau da du kangpi, acheu dege tingsuâ sîn ne tat ti ’mbau da du, kuwang dai lu kangpi pei dei bei se lei. Acheu dege chi tingsuâ sîn ne tat ’mbau, penui ne ningbe da, hegi ne tat ’mbau hang kangpi pei dizai na, anui hangge pau suâ pei ’ngkie leu lei ze, penui â kaning de se lei. Kane du, penui hang du, kangpi, acheu ze pei de se lei. Acheu bei dege chi tingsuâ sîn tat ’mbau zene, penui lungneu ze, anui â ne tingsuâ sîn tat ze tew gu da, zai hereu reu ze, tingna dai ge, tingsit le ze, petat hereu ze anui â tâtew hang kau da, azangbe gume tat du lie dau ma, kuntak kakat runne tâtewme bau, hegi ne tatme bau, degum ne penui kangpi ngau lu, anui du kangpi ngau lu lau, ze acheu bei de se lei. Acheu bei dege, chi grape chî ’mpaupeu zene, ya nangnui dage i kube luage, nangnui hî hang, hezie hî, i kangpi pei gu lei bei nangnui, i menai nangnui ze, hesui hezuâ lu nangnui tat kau mak mei. Nangnui hî abe lu lu tat tu lau, ze acheu bei de se lei. Chigum ze pa ne penui ze ge acheu ze rang bei de se lei. Nâlangbe ne railangbe sang gu, zai railangbe ne nâlangbe sang gu lei, ze acheu bei de se lei. Aipau sam da ne rang aibe rimba za, grape chî mere ’mpaupeu ze Tingwang Hera de lei, ze kacheu lei. Grape chî mere ’mpaupeu ze Tingwang Hera de lei, zai Christian tewgutme, ’nzinai ’ndanai ne tewgutme lei suma, zai pa wangkeu zi ra sai ne tewgutme lei suma, zai ’nda a pau pai ting ne tewwang dime lei suma, Christian tewgutme, nangnui gu hetuâ hî kat kam lei. Nang ya ’nda tew di kua a ngau ngkeu lei nang ning se lau. Zai ya mai ne gu ku ra, zai pa wangkeu zi ra sai ne Christian tewgut ku rei da. A hang hetuâ ngau cham lei be ning se lau. Nang benai, tingsuâ tewbe benai, hegî ne gutpeu ze, penai gu hezie hî ka'ncham gum ze, Christian ’nda tewgut tibe lei suma, hemai ne tewgut pei lei suma, zai pa wangkeu zi ra ne tewgut pei lei suma, nangnui gu hetuâ hî a kat kam lei, kacheube rimba lei, ze lei. Tewgu lu Tewgu lu ze, heta yibe tewbe, zai mâ mâ tewbe ramme sui pe gu hetuâ hî samsei lau da, kane Christian tew gu sang tew gu meram gu hangge rang da kau lau de lei. Chine Christian dane tew gu bam leu du, yamai ne Christian tew lei bam leu du, nangnui helung hereu se lau. Hera ta za, hetuâ hî kat kam lei, kenabe mai, Hera ne pe gu samram mai bei, Hera gu kenabe mai wangbe mai dezaine, Christian tew gu raime le suma, zai ’ngkane tew gume le suma, haimna hezie hî kat kam lei kacheube ze. Wang na ya Christian tew na kau lei ze nang lung hereu su, Christian ya tew rai kau lei ze nang lung di su lau kacheube gu sam da lei ze kacheu lei. Leu du nu ram gum ze, nang ne ta yibe mengkeu tew di bam na, nang gu mengkeu gu hetuâ za ngau leu de lei. Leu du aseu mak ti ze na, nang tew raibe du kedi tew sa ra du ga. Zai nang kane, pa wangkeu zi ra ne tew ra, nang sai rabe su ne nang Christian tewbe leu du, kat kam gu de lei ze kacheube sam da de lei be aigene i ngaupat de lei, ai ra de la. Wang kadaime ne, anui sam da ’ngking hang rei kei, sam da kesa kesa la rei, ’ngking keseu simpring kedui tui leu du sing hang rei kei.